K'aleen taq leey, ayu' wilkiin i hin, wilik naj pahqaal chi riij taqe i loq'laj chikop. Wilik nkiq'or, nakiq'orik, nakitz'uyunik reh reh wach i kitz'uuy, re' raaj ku naraqam wo' chi riij maj wilik nkiq'or, nakiq'orik. Re' piich', piich' nki ru', xqatz'uj taqe je wi xib'an oxpech i q'orik i piich', xa jenaj pa' b'ih nooj ak'ul. Re' je' rikab' xa jun solk' nq'orik, xa ntz'uyunik chik wach, suq rik'ux awuuk', suq wo' ak'ux i hat. Wi xib'an oxpech, re' jenaj q'orik chi' rinam, cha'n cuenta nki taqe qamaam qati't ru', re' loq'laj aaq' nki taqe, re' k'anti', re' loq'laj qajaa kaan, re're', wi xik'ik koq awuuk', lik pech xab'ehik wo' reh, pero wi til wo' lik cho ajosq'laal, wilik taqe cho i awuux achaaq', ma' til ta tikaaj, xa kojooj nki wo' taqe qamaam qati't ru', wi xi'ooj k'oloq, ewo' nawil awilooj pa roxjiil. Wilik taqe kiwii' loq'laj chikop, hasta re' tz'ok. Chawil i tz'ok, wi xsononik pan ayejaal chawach, ewo' nak'ul i ti', porque je' wa'riik xa taq'amaj cho, xa q'orooj cho reh nki wo' taqe qamaam qati't. Re're', yu'na ma' kikoj ta chik wach taqe qak'uun qixq'uun, qiij qamaam, kikoj ta wo' naq wach maj lik wo' cho riwii', lik wo' cho riwa'riik. Hoj ta naq loq wach chi xqaq'orb'al wilik, maj korik nq'or hin, xa qich aj poqon qiib', k'ahchi' qehtz'am taqe qamaam qati't, utoq ta wo' naq chik cho wach i kino'jb'al ru', maj xa re' wo' re're' til wo' i suq riq'or riq'ilooj kuuk', yu'na ma' chaq'il ta chik taqe qak'uun qixq'uun, taqe qiij qamaam, kikoj wo' wach taqe loq'laj chikop. Ma' nkich'ey wo', ma' nkitz'uj wo', porque qa'or rikab' piich', piich' nki, q'iij wo' naq korik so' wach riq'or, lik pech chi hoj josq', nqajihkaaj taqe chikop, ma' riwii' ta, je' rikab' i aaq', nqajihkaaj taqe o nqat'ix taqe je. Tal vez lik cho riwii' o lik cho ma'xta cho riwii' cho i rik'am cho, como reh reh wach, je' rikab' loq'laj woron til wo' lik cho rik'achariik, lik chi'nchel ruuk'. Je' wo' lik wo' pan qayejaal, porque rikeb' wo' taqe chipaam taqe i loq'laj i nawaal.